نمسکار۔ تُہۍ ییٚمہِ لولہٕ سان یِم افسانہٕ بوزان چھِو، اَمہِ سۭتۍ چھُ مےٚ تٲش یِوان نٔوۍ نٔوۍ افسانہٕ بوزناونٕکۍ۔ أزیُک افسانہٕ تہِ چھُ تُلمُت بال مرٲیو منٛزٕے تہٕ لیوٗکھمُت تہِ چھُ بنسی نِردوشن۔ أزکِس افسانس منٛز چھُ أکِس بٮ۪مارِ ہُنٛد ذِکر تہِ۔ بٮ۪مٲرۍ چھِ ٹی بی یا ٹیوٗبرکلوسِس، یَتھ زَن کٲشِرۍ پٲٹھۍ سِلہٕ گومُت چھِ وَنان یا چھِ وَنان زٲوِج کَسر۔ ؤلِو بوزِو نوٚو افسانہٕ شرُکھ۔ راتہٕ پٮ۪ٹھٕ اوس مےٚ سورُے ہسپتال کھیٚنہِ ہیوٗ یِوان، زَن آسہٕ لَبہٕ تانۍ بارَو دِوان۔ دایہِ ہٕنٛز کَتھ روٗز مےٚ رٲتۍ راتَس مٮ۪نٛگہٕ کوٗران۔ یہِ کۭژاہ وُلٹہٕ کَتھ ٲس! یہِ کَتھ بوٗزِتھ وۄشلیٚیہِ مےٚ کَنہٕ پھٮ۪ژٕ تانۍ۔ یِہے کَتھ ٲس زِ بہٕ ٲسٕس وۄنۍ ہسپتالہٕ منٛزٕ ژَلُن یَژھان۔ اَمہِ کِنۍ نہٕ زِ مےٚ اوس نہٕ علاج واتان۔ بہٕ کیٛاہ وَنہٕ، مےٚ کَم چھیٚنۍ تہٕ مۄہرِ آسہٕ وۄتھان۔ اَدٕ راتھ توٚر مےٚ فِکری کہِ اَمہِ خدمتُک مۄہرٕ کیٛاہ اوس۔ داے تہٕ نٔرسہٕ کیٛازِ آسہٕ مےٚ تھۄکَن اَتھٕ داران؟ مےٚ کَتھ پٮ۪ٹھ اوس یوٗت لول تہٕ ماے کرنہٕ یِوان؟ ڈاکٹر محی الدین کَتھ پٮ۪ٹھ اوس مےٚ یوٗت مہربان؟ وارڈس منٛز آسہٕ بیٚیہِ تہِ زنانہٕ، مگر تِمن اوس نہٕ کانٛہہ سٮ۪کھ تہِ ژھٕنان۔ تہِ چھُ پوٚز زِ دۄد، ٹھوٗل، ڈبل ژوٚٹ تہٕ دوا اوس تِمن خٲطرٕ تہِ آسان، مگر میانہِ خٲطرٕ اوس زیادَے پَہن اہتمام آسان۔ مےٚ اوس ہفتس منٛز اَکہِ دۄیہِ لَٹہِ کمہِ تانیُک شربہٕ تہِ میلان، دوٚیمہِ ترٛیٚیمہِ دۄہ پَلو بدلان۔ داے ٲس مےٚ دۄہے بُتھ چھلان، کنگٕنۍ کران، زن تہٕ اوس مےٚ دۄہے دِوٕ گون آسان۔ کسر ٲس ییٖژٕے زِ اَتھن ٲسٕم نہٕ مٲنٛز لاگان کینٛہہ۔ ڈاکٹر محی الدین اوس وارڈس منٛز ژورِ لَٹہِ نٔرسن میون حال پرٛژھان۔ مےٚ اوس کُنہِ پھِرِ پانے دوا چاوان یا انجیکشن کران۔ ییٚلہِ گۄڈنِچہِ پھِرِ کمپاونڈرن انجیکشن کوٚر، مےٚ ہُنییہِ سٲرٕے نٔر۔ ڈاکٹر گوٚو نارو نار۔ تٔمۍ کرنٲوۍ پانس برٛونٛہہ کنہِ مےٚ نرِ ٹکورٕ۔ اَکہِ دۄہ اوس نہٕ ہسپتالس منٛز اکھ انجیکشن، یُس بیٚیہِ ڈاکٹرن اوس تجویز کوٚرمُت۔ ڈاکٹر محی الدینن کٔڑۍ پننہِ چندٕ منٛزٕ پونٛسہٕ۔ تٔمۍ تھوو سورُے ہسپتال اِستاد۔ کمپاونڈرن کٔرٕن بے عزتی، زن اوس کُس تام دٮ۪و متیومُت۔ تۄہہِ کونہٕ ووٚنوٕ مےٚ برٛونٛہہ زِ انجیکشن چھُنہٕ سٹاکس منٛز موجود؟ شاید آسہِ ہے یہِ کتھ تٔمۍ لچھِ لٹہِ کمپاونڈرن پرٛژھمٕژ۔ اَتہِ ٲسۍ بیٚیہِ ڈاکٹر تہِ، تِمن پھوٗر نہٕ چی تہِ۔ تِم ٲسۍ نظر بۄن کُن تھٲوِتھ مےٚ کُن ژوٗرِ ژوٗرِ وٕچھان، زن ٲسِکھ ژوٗرِ ہانٛژِ رٔٹمٕتۍ۔ مےٚ گوٚو تِمن کُن وٕچھِتھ کیٛاہ تام۔ مےٚ کٔر پٲنۍ پانس سٮ۪ٹھاہ وو وو۔ بہٕ نے یپٲرۍ کُن لگہٕ ہا، یِمن کیٛازِ پیٚیہِ ہے بِچارٮ۪ن بٮ۪وٲری؟ انجیکشن کرنہٕ پتہٕ روٗزٕس بہٕ واریاہس کالس سونٛچان زِ ڈاکٹر محی الدینس کوٗتاہ خیال چھُ میون۔ ڈاکٹر محی الدینٕنۍ عمر آسہِ ہے میٲنِس ہیہرس لالہٕ صٲبس سوٚم، تمہِ تہِ زیادَے، کم نہٕ کینٛہہ۔ اما پوٚز سٲنِس لالہٕ بَبس تہٕ ڈاکٹر صٲبس کۭژاہ فرق ٲس۔ ہسپتالٕکۍ مُلٲزِم چھِنہٕ اَپُز کینٛہہ وَنان زِ ڈاکٹر محی الدین چھُ دیوتا اِنسان۔ مگر راتھ یۄس کتھ مےٚ دایہِ ؤنۍ، مےٚ پیوٚو سورُے یاد۔ ڈاکٹر صٲب اوس نہٕ مےٚ پٮ۪ٹھ ہٹہٕ مٹہٕ مہربان کینٛہہ۔ مےٚ کتہِ ٲس خبر زِ أمِس 60 وُہٕرۍ برٛیٹھس چھِ کۄڈر ییٖتۍ خراب۔ بہٕ لٔجِس رٲتۍ راتس سونٛچنہِ زِ اتہِ کٮ۪ن کوٗتاہ چھُ أمۍ سُنٛد اَسُن خۄش کران۔ أمۍ سٕنٛزٕ کتھٕ، أمۍ سٕنٛدۍ سفید شیٖن ہی گگر دنٛد، نابد پھٔلۍ ہی۔ مگر راتھ ییٚلہِ یہِ نبض وٕچھنہٕ خٲطرٕ میٲنِس بٮ۪ڈس پٮ۪ٹھ بیوٗٹھ، متھ گوم ہسپتال کٮ۪و شرنٛزو سۭتۍ انس یِم سٲری نابد پھٔلۍ ہی دنٛد کٔڑِتھ۔ أمۍ کیٛاہ زٲنِس بہٕ؟ یا مےٚ چھِ نوزُک بٮ۪مٲرۍ اگادِ گٔمٕژ، یا مےٚ چھُنہٕ گریُک کانٛہہ شیٚچھ خبر پرٛژھنہِ یِوان۔ توے ما زٲننس أمۍ بہٕ زِ ولا ہو، یہِ چھےٚ لٔجمٕژ ہِش۔ مےٚ پھیوٗر سورُے پان بیٚیِس طرفس کُن۔ بہٕ ٲسٕس نہٕ وۄنۍ أمۍ سُنٛد بُتھ تہِ وٕچھُن یژھان۔ اتھ منٛز چھُنہٕ کانٛہہ شک زِ راتھ کٔر تٔمۍ تہِ مےٚ سۭتۍ کم کتھٕ کرنٕچ کوٗشش۔ شیو تہِ اوسُن نہٕ کوٚرمُت کینٛہہ، توے آسس کرٛیٚہنہِ چشمہٕ وارے کرٛیٚہنیمژٕ۔ ہتس کتھس دیُتُس مےٚ کُنُے جواب، سُہ تہِ نہٕ زیوِ سۭتۍ۔ مےٚ ہیٚژ کلس کٲم۔ مےٚ زون زِ أمِس چھُ کٔمۍ تام دایہِ ووٚنمُت زِ مےٚ چھُ گرٕ گژھنُک فٲصلہٕ کوٚرمُت، تِکیٛازِ مےٚ پتہٕ ییٚلہِ سُہ بیٚیِس بٮ۪مارس وٕچھنہِ لوٚگ، تس ٲسۍ أچھ گنٛڈ یِوان۔ یِتھ کٔنۍ تھوٚکمُت گُر چھُ زیٖٹھۍ زیٖٹھۍ شاہ ہٮ۪وان، تِتھے پٲٹھۍ ترٛٲو تٔمۍ وۄش تہٕ مےٚ کُن وٕچھنہٕ ورٲے درٛاو وارڈٕ منٛز نٮ۪بر۔ تَمہِ پتہٕ آیہِ نٔرس تہٕ تٔمۍ بدلوو میون دوا۔ مےٚ اوس صرف اکوے خوراک چومُت۔ تٔمۍ دیُت میتھی سورُے دوا تھۄکہٕ چِلمچھی منٛز دٲرِتھ تہٕ بوتلہِ منٛز اوٚنُن نوٚو دوا۔ مےٚ دوٚپ ونس، وۄنۍ چھُے نہٕ مےٚ دوا چیوٚن کینٛہہ، مگر مےٚ ہیوٚک نہٕ ؤنِتھ، تِکیٛازِ مےٚ ٲس یہِ نٔرس سٮ۪ٹھاہ ٹٲٹھ۔ بہٕ ٲسٕس نہٕ أمِس روبہٕ یِوان۔ تٔمۍ دیُت بوتلہِ چھۄکھ ہیوٗ تہٕ اکھ دوا خوراک پھِرُن۔ مےٚ ٲس سارِچی نفرت گٔمٕژ، اَمہِ دواہٕچ تہِ۔ بہٕ کٔرنس نٔرسہِ مجبوٗر۔ أمۍ سٕنٛزِ کُنہِ کتھِ اوس نہٕ مےٚ نہ وننس وار۔ یہِ زن ٲس مےٚ لۄکچارٕچ وٮ۪س۔ مےٚ اوس نہٕ أمِس نِش پنٕنۍ کانٛہہ کتھ ژوٗرِ تھٲومٕژ تہٕ أمۍ تہِ ٲس نہٕ پنٕنۍ کانٛہہ کتھ کھٔٹِتھ تھٲومٕژ۔ أمِس ٲس ڈیوٗٹی گرا صُبحن آسان تہٕ گرا شامن۔ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ داے ٲس مےٚ شِکایت کران زِ بہٕ کیٛازِ چھَس نہٕ تِمن سۭتۍ حمیٖدٕنۍ پٲٹھۍ رلان میلان۔ بہٕ کیٛازِ چھَس نہٕ تِمن کنگوٗ دِنہٕ دِوان تہٕ حمیٖدس پرٛاران۔ پزر چھُ یی زِ یہِ ٲس نہٕ حمیٖدٕنۍ کٲم، یہِ ٲس داین ہٕنٛز کٲم۔ مگر بہٕ ٲسٕس نہٕ تِمن اتھٕ تہِ دِوان لاگنہٕ۔ خۄدا زانہِ، أہٕنٛدۍ اَتھٕ کَتھ کَتھ سَنا لٔگۍ مٕتۍ آسَن۔ حمیٖدنیو زٲوِلہِ اَتھو مَس پارُن اوس مےٚ خاص بَڑٕ مَزٕ یِوان۔ سُہ اوس کَم کَتھٕ وَنان۔ گَرا اوسُس مَس پاران میٲنِس مستس سۭتۍ أچھ تہٕ وُٹھ لَگان۔ گَرا ٲسِس أکھتٕے وُٹھ لَگان۔ ژےٚ کیٛاہ رووُے؟ مٲلہٕ چیٖز نہٕ گژھن نہٕ وُٹھن لاگٕنۍ۔ سُہ اوس وَنان، یہِ مارا آسہِ الگٲبہٕ لوٚگمُت۔ البتہٕ اَکہِ دۄہ ووٚنُن مےٚ وٲلِنج مٕژرِتھ، ژےٚ کیٛاہ چھے پتہ؟ کنگوٗ تھووُن دنٛدن منٛز تہٕ بیٖٹھ لٹھُر پارنہِ۔ پاران پاران ووٚنُن، چھَکھ سا بوزان؟ زَن تہٕ تٔمِس اوس کانٛہہ راز باوُن۔ چانہِ اَکہِ مسہٕ والہٕ سۭتۍ ہیٚکہِ کانٛہہ تہِ گٹہٕ پچھس منٛز سٲرسٕے شہرس پھیٖرِتھ۔ سۄ ٲس مےٚ بیٚیہِ تہِ کینٛہہ کینٛہہ وَنان۔ بہٕ ٲسٕس منٛدچھان۔ مےٚ ٲس پنٕنۍ ژاس مٔشِتھ گژھان، سُہ آمہٕ تاو مٔشِتھ گژھان، ییٚمۍ مےٚ أنٛدٕرۍ أنٛدٕرۍ سوٗر اوس کوٚرمُت۔ دایہِ ہٕنٛز کتھ بوٗزِتھ پیٚیہِ مےٚ حمیٖدٕنہِ تِمہٕ سارے کتھٕ یاد۔ بہٕ تہِ ٲسٕس ونان زِ ڈاکٹر صٲب کیٛازِ چھُ مےٚ ونان صاف سُتھرٕ روزُن۔ سُہ اوس داین ونان زِ مےٚ گژھِ کنگوٗ دۄہے یُن دِنہٕ، دۄہے پلو بدلاونہٕ یِنۍ۔ اکہِ دۄہ ٲس حمیٖدٕنۍ چھُٹی ہیٚژمٕژ۔ مےٚ اوس نہٕ کنٛگوٗ دیُتمُت۔ محی الدین صٲب آو وارڈس منٛز تہٕ گۄڈنیتھٕے آو مےٚ نِش، کیازِ کہِ میون بیڈ اوس دروازس نِشی۔ مےٚ سۭتۍ کتھ کرنہٕ ورٲیی گوٚو باقین زنانن بیمارن معاینہٕ کرنہِ۔ پتہٕ بُلٲوٕن سۄے داے، ییٚمہِ راتھ مےٚ ڈاکٹر صٲبٕنۍ صوٗرت نہٕ سیٖرت برٛونٛہہ کنہِ تھٲو۔ ڈاکٹر محی الدین اوس مُلٲزمن پٮ۪ٹھ کمٕے ناراض گژھان۔ البتہ آز تھوٚو نہٕ تٔمۍ داین پرے کینٛہہ۔ باسان اوس، سُہ چھُ تِمن بیوٲری کران۔ سٲری بٮ۪مار لٔگۍ میٲنِس بسترس کُن وٕچھنہِ۔ بہٕ وۄشلییس، ییٚلہِ مےٚ بوٗز، داے ٲس ڈاکٹر صٲبس ونان، "جناب، یہِ چھا سون مانان؟ أمِس گژھِ صرف حمیدے آسٕنۍ۔" یہِ بوٗزِتھ ہیٚچِس نہٕ بہٕ کٲنٛسہِ بٮ۪مارس کُن وٕچھِتھ تہٕ مےٚ ہیٚژ کلہٕ نلہٕ کپر ژادر تہٕ لٲجِم نیندٕر۔ کپر ژادرِ منٛز آسنہٕ پتہٕ تہِ اوس مےٚ باسان زِ ڈاکٹر صٲبنہِ کرٛیٚہنہِ چشمہٕ چھِ مےٚ تھلہِ تھلہِ وٕچھان۔ مےٚ چھَنہٕ پتہ مےٚ کیازِ پیٚیہِ امہِ وِزِ نیندٕر۔ اتھ نیندرِ اوس سُہ مزٕ زِ مےٚ روٗد دوا خوراک چَنَے۔ اما پوٚز، راتٕچ راتھ پیٚیہِ مےٚ پیٚٹھۍ۔ مےٚ ہیٚچِس نہٕ أچھ پٮ۪ٹھ أچھ تھٲوِتھ۔ وُلٹہٕ وُلٹہٕ خیال ٲسِم پریشان کران۔ بہٕ روٗزٕس رٲتۍ راتس انہِ گٔٹِس منٛز أچھ وہرٲوِتھ تۄپتہٕ تہِ خبر کیٛاہ کیٛاہ سونٛچان۔ دپان ٲسٕس، بہٕ کیٛازِ آیس یتھ ہسپتالس منٛز؟ بہٕ ٲسٕس تھٔچمٕژ، زن ٲسنس کٲنٛسہِ شینکراچارٕ پٮ۪ٹھٕ بٔرِتھ دِژمٕژ۔ تۭرٕ کھژم۔ بہٕ ٲسٕس سونٛچان، ببلی ہُنٛد مول کیٛازِ چھُنہٕ یپٲرۍ نظر دِوان؟ دٮ۪وٕ تٔمۍ تہِ آسہِ بوٗزمُت۔ دایہِ آسہٕ ونان زِ یہِ کتھ چھِ نٹٮ۪ن تہٕ نارٮ۪ن پٮ۪ٹھ۔ بہٕ ٲسٕس پننہِ سادگی منٛز سونٛچان زِ تٔمِس آسہِ کٲم پیٚمٕژ، نتہٕ آسہِ کُن گام لوٚگمُت۔ ہیرس ہشہِ کۄسہٕ چیٚٹۍ آیہِ بٔنِتھ زِ تِم تھاون تس نۄشہِ ہُنٛد خیال، یس زٲوِل دود آسہِ اگادِ گوٚمُت، یۄسہٕ تِہنٛدِ کِنۍ مرنس سر آسہِ۔ مگر مےٚ اوس نہٕ مرُن کینٛہہ۔ مےٚ چھُ زِندٕ روزُن، زِندٕ روٗزِتھ ہۄژُن، بچن ہُنٛد بُتھ وٕچھُن تہٕ بیٚیہِ اکھ سُہ تماشہٕ وٕچھُن، ییٚمہِ کِنۍ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ مےٚ دٕرٕ دٕرٕ کرِ۔ بہٕ کۭژاہ چٲر ٲسٕس۔ مےٚ توٚر نہٕ از تام فِکری زِ ہسپتالُک ہسپتال کیٛازِ اوس مےٚ خٲطرٕ وۄدنی آسان۔ مےٚ ٲسۍ سٲری پرٛژھان زِ مےٚ کیٛاہ چھُ برتھا کران؟ سُہ کونہٕ چھُ یور یِوان؟ سُہ کیٛازِ آو اکی دۄیی پھِرِ؟ تس چھا چٲنۍ ماے مۄشیمٕژ؟ تس چھا چٲنۍ تسلا گٲمٕتۍ؟ ژےٚ کتہِ چھی شُرۍ؟ ببلی کیٛازِ چھے نہٕ یِوان؟ ژےٚ ہیٚکی نا ہش ہیوٚر گرس منٛز علاج کرنٲوِتھ؟ مےٚ پیٚیہِ رٲتۍ راتس یِم سوال یاد، زن ٲسِم لچھِ بٔزۍ مچھِ گٲں گٲں کران کنس منٛز۔ ژےٚ چھُے نا پانس تہِ گریُک لول یِوان؟ یِوان کیٛازِ اوسُم نہٕ؟ مگر بہٕ کتہِ ٲسٕس تتھ حالس منٛز؟ ہشہِ ہیرس گژھِ نۄش آسٕنۍ پول ہِش، یۄسہٕ دانس لگہِ، ہشہِ شاہ پھیُر کرنُک وقت دی، لرِ ہیرِ بۄنہٕ ڈُوَن پھش، لِوَن پھش دی، یۄسہٕ ہشہِ ہٕنٛز حکومت مانہِ تہٕ کٲم کرِ توٚتانٮ۪تھ، یوٚتانۍ تٔمِس زٲوِج کسر گژھِ۔ ییٚلہِ بہٕ یِم سٲری کامہِ ٲسٕس کران، تیٚلہِ تہِ اوسُم نہٕ جٔکھِتھ جوٗرِتھ کانٛہہ یہِ ونان زِ ہتے تھوی، ژٕ آسکھ تھٔچمٕژ۔ آز ییٚلہِ مےٚ سورُے پان وُرنِس تہٕ وۄتھرنِس لٲرِتھ گوٚمُت چھُ، اَمہِ وِزِ کَتہِ اوس پننِس گرس منٛز جاے روٗزمٕژ؟ اما پوٚز یہِ زٲنِتھ تہِ، مےٚ کوٚر راتھ شامن گرٕ گژھنُک فٲصلہٕ۔ ہسپتالس منٛز روزنہٕ خٲطرٕ ٲسٕس نہٕ وۄنۍ بہٕ تیار کینٛہہ۔ مےٚ آسہٕ لبہٕ زن لاینہِ یِوان۔ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ زنانہٕ مریض ٲسۍ مےٚ تٔلۍ ٹارٮ۪و وٕچھان تہٕ ونان، "گاو مٲج ہَبی، گاو مٲج۔ أمِس چھنہٕ پتہٕے زِ ڈاکٹر محی الدین کتھ پٮ۪ٹھ چھُ أمِس مہربان گوٚمُت۔" یوٚدوا کانٛہہ بٮ۪مار ژاسہِ ٹۄکھ تہِ کرِ ہے، مےٚ اوس باسان زیوٗٹھ اسن کھنٛگالہٕ چھُ مےٚ کُن دوان تہٕ دوران۔ ییٚلہِ صُبحن اَڑِ پھلی مٔشیٖدِ منٛز بانٛگ گٔیہِ، مےٚ توٚر نہٕ فِکری، مےٚ کیازِ گٔیہِ نوِ سرٕ ژاس شروٗع۔ از ٲس میانہِ ژاسہِ بدلے صدا گژھان۔ زن تہٕ اوس وارڈس منٛز کانٛہہ میٚژِ تیٖل ٹیٖن کھکھراوان۔ ییٚلہِ گاش آو، مےٚ تُل نہٕ بُتھِ پٮ۪ٹھٕ وُرنٕے۔ ییٚلہِ تہِ کانٛہہ داے مےٚ وُزناونہٕ خٲطرٕ یِوان ٲس، بہٕ ٲسٕس وُرنہٕ تٔلی جواب دِوان، مگر سورُے وٕچھان۔ بیٚین بٮ۪مارن ہٕنٛدۍ پٲٹھۍ ووت مےٚ تہِ چٮ۪نہٕ خٲطرٕ دۄد۔ مےٚ تھاونوو سُہ یِتھَے پٲٹھۍ المارِ منٛز۔ بہٕ ٲسٕس امہِ وِزِ تہِ خبر کیٛاہ تام سوران۔ بہٕ ٲسٕس ببلی ہٕنٛدِس مٲلِس پراران۔ مےٚ ٲس تس شیٚچھ سوزنٲومٕژ أکِس دایہِ اَتھِ زِ بہٕ چھَس نہٕ قطعی یَتھ ہسپتالس منٛز وۄنۍ روزنہٕ خٲطرٕ تیار۔ ہرگاہ ژےٚ میون حاجت چھُے، تہٕ مےٚ نہِ ییٚمہِ ہسپتالہٕ منٛزٕ جلد۔ مےٚ واتناو گرٕ واپس۔ بہٕ مرٕ پننِس کُٹھِس منٛز۔ یہِ کیٛاہ سا نہٕ اوس میٲنِس نصیٖبس لیٖکھِتھ؟ مےٚ ٲس ڈاکٹر محی الدیٖنٕنۍ سخ ژران۔ أمِس بُڈس توٚر نہٕ یہِ فِکری، بہٕ کیٛاہ چھُس کران۔ مےٚ أنٛدری سِلہٕ گوٚمُت۔ مےٚ کیٛاہ چھُ روٗدمُت؟ أمِس کیٛاہ سا نہٕ آو مےٚ منٛز لبنہٕ زِ یہِ بیوٗٹھ مےٚ سۭتۍ مرُن مٔشرِتھ عشق کرنہِ؟ شنکراچارس پٔتۍ کِنۍ ییٚلہِ سرٕ تلہِ تھال ہیوٗ سِری بھگوان درٛاو تہٕ کُلہِ چھٔترو منٛزٕ ژایہِ اکھ تاپہٕ رٕکھ۔ امی وِزِ آیہِ حمیٖدٕ مےٚ شیٚچھ ہٮ۪تھ زِ چون برتھا ببلی کۄچھِ منٛز ہٮ۪تھ چھُ ہیرن کھسان۔ یہِ بوٗزِتھٕے گٔے مےٚ گُمہٕ ژھٹھ پھیٖرِتھ۔ أنٛدری کھٔژٕم تۭر۔ ببلی کُن وٕچھِتھ ژھٔٹ مےٚ باکھ۔ میون ودُن توٚر نہٕ کٲنٛسی فِکرِ، تِکیازِ اتھ سۭتۍ آیہِ مےٚ زیٖٹھ ژاسہِ لہر تہِ۔ سۄ کھوٗژ میون حال وٕچھِتھ۔ پتہٕ کیٛاہ زٲنِتھ وہراوِ تٔمۍ دۄنوَے نرِ مےٚ کُن تہٕ کوٚرُن مےٚ نالہٕ موٚت۔ مےٚ چھَنہٕ پتہ زِ بہٕ کوٚت تام روٗزٕس تٔمِس کُن وٕچھان۔ مےٚ روٗد نہٕ یادٕے زِ ببلی ہُنٛد مول تہِ ما اوس تس سۭتی۔ سُہ اوس دروازس کُن بُتھ کٔرِتھ چارپایہِ پٮ۪ٹھ اَڈٕ ڈٔنٛگِس بِہِتھ۔ تٔمۍ تُج نہٕ مےٚ کُن چشمے تہٕ مےٚ پرُژھ حمیٖدس زِ ڈاکٹر چھا آمُت؟ اہن سا، آمُت چھُ۔ تٔمۍ نی ببلی میانہِ کھۄنہِ منٛزٕ تہٕ بیٖٹھٕس ماہ میٖٹھ کرنہِ۔ ڈاکٹر صٲبُن حُکُم چھُ، کہِ تُہۍ ہیٚکِو نہٕ وُنہِ ہسپتالہٕ منٛزٕ نیٖرِتھ۔ حمیٖدن کٔر کتھ، زن تہٕ دِژٕکھ مےٚ ٹۄپھ۔ کیازِ؟ مےٚ ووٚنُس شاندٕ پٮ۪ٹھٕ کلہٕ تھوٚد تُلِتھ۔ ادٕ کوٚت گژھکھ؟ ببلی ہُنٛد مول ووٚتھ مےٚ شرارتہٕ سان۔ تٔمِس آسہٕ أچھ یِمے ہوٚکھمٕتۍ تُلۍ ہی۔ بہٕ گژھٕ گرٕ، بہٕ مرٕ پننہِ گرِ، بہٕ مرٕ نہٕ ہسپتالس منٛز۔ مےٚ ووٚن کھۄر زٕ ٹھیٖکرٲوِتھ۔ تٔمۍ ترٛوو زیوٗٹھ اَسَن کھنٛگال۔ گرٕ؟ مےٚ باسیو تٔمۍ تُج بٔڑ تھۄکھ تہٕ لٲیِن مےٚ بُتھِس۔ گرٕ؟ ژٕ چھَکھٕ گرٕ ژانٕنۍ لایق؟ حمیٖدس توٚر نہٕ فِکری زِ ببلی ہُنٛد مول کیٛاہ چھُ وَنان۔ تٔمۍ دیُتنَس اَسان اَسان جواب۔ نہ مارا، کیٛازِ نہٕ؟ وارٕ کارٕ گٔژھتن ٹھیٖک، گرے چھُس گژھُن۔ أسۍ کیٛاہ ییٚتہِ کۄنٛدِ ژھٕنو نہٕ؟ ٹھیٖک چھُ، اَکھتُے رٔٹۍتونس یہِ کورِ ہٮ۪ن تہِ ییٚتی۔ مےٚ کلے یہِ زٮ۪و۔ مےٚ توٚگ نہٕ کِہیٖنۍ وَنُن۔ بہٕ لٔجِس حمیٖدس کُن وٕچھنہِ۔ تہِ ہیٚکہِ نہٕ بٔنِتھ۔ یہِ سیٚد سادٕ نٔرٕس، أمِس اوس نہٕ فِکری تران زِ ببلی ہُنٛد مول کوٗتاہ ششتٕرو چھُ گوٚمُت۔ تُہۍ پرٛژھتو ڈاکٹر محی الدیٖنس۔ ببلی ہٕنٛدۍ مٲلۍ وٕچھ مےٚ کُن۔ مےٚ باسیو زن ٹٮ۪نٛگلن پٮ۪ٹھ پان۔ نہ چھُم ودُن تگان تہٕ نہ چھُم اسُن۔ متھ گوم تھوٚد وۄتھٕ تہٕ دِمہٕ دارِ کِنۍ وۄٹھ۔ مےٚ تٔج نہٕ زٮ۪و مٕژراوٕنۍ۔ تھوٚد وۄتھنُک اوس نہٕ سوالٕے۔ مےٚ آیہِ اَمی وِزِ ژاس، ییٚمہِ سۭتۍ مےٚ سیٖنَس گوٚو ٹۄکہٕ سوٗر۔ کھۄرٕ پٮ۪ٹھٕ آہستانَس تانۍ زَن اوسُم کانٛہہ رَزِ سۭتۍ لَمان۔ میانہِ ژاسہِ سۭتۍ گٔیہِ واریاہ جمع۔ چارپایہِ أنٛدۍ أنٛدۍ گٔیہِ دٔچھِنۍ تہٕ کھووٕرۍ لوٗکھ اِستادٕ۔ ہاے بُنٛگہٕ لٔگۍ مےٚ تِم سٲری وُچھنہِ۔ مےٚ زون زِ مےٚ آو مرنُک وقت۔ اَمی وِزِ آو ڈاکٹر محی الدیٖن اکھ مِشیٖن ہٮ۪تھ۔ تٔمِس سۭتۍ ٲس اکھ اَڈٕوَرٕ زنانہٕ تہِ۔ تٔمۍ سُنٛد بُتھ اوس زَن تہٕ مونٛجمُت سماوار، تِتھے پٲٹھۍ اوس نپہٕ نپہٕ کران۔ سٮ۪ٹھٲے خۄش شکیٖل، سٮ۪ٹھاہ نفیٖس وردن اوس تٔمِس ژھٕنِتھ۔ تٔمِس پتہٕ پتہٕ ٲس داے اکھ نسوٲرۍ رنٛگُک ریشمی بُرقہٕ ہٮ۪تھ۔ یہِ آسہِ ہے أمِسٕے اَڈوَر زنانہِ ہُنٛد۔ ڈاکٹر صٲبس وُچھِتھٕے گٔیہِ سٲری ہورٕ یورٕ کُن۔ ببلی ہُنٛد مول اوس ڈاکٹر محی الدیٖنس تھلہِ تھلہِ وُچھان۔ مےٚ ٲس نہٕ ژاسٕے رُکان۔ پان اوسُم ژاسہِ سۭتۍ دٔچھُن تہٕ کھووُر چھاونہٕ یِوان تہٕ ششتٕروِ چارپایہِ اوس الہٕ الہٕ اژان۔ ڈاکٹر محی الدیٖنن کٔڑ چندٕ منٛزٕ دوا پِل تہٕ آپرٲوٕن مےٚ پانے۔ بہٕ ٲسٕس نہٕ امہِ وِزِ تسُنٛد بُتھ تہِ وُچھُن یژھان۔ یتھ ہسپتالس روٗد نا وۄنۍ أمِس بغٲر کانٛہہ تہِ ڈاکٹر؟ یہِ کتھ گوٚو مےٚ اگادِ؟ دوا پِل کھٮ۪نہٕ سۭتۍ گٔے مےٚ ژاسہِ فرق۔ بہٕ آیس زورٕ بسترس پٮ۪ٹھ ساونہٕ۔ ڈاکٹر محی الدیٖن بیوٗٹھ مشیٖنہِ کیٛاہ تام ٹھوٚک ٹھوٚک کرنہِ۔ تمہِ پتہٕ ووٚن تٔمۍ اَڈوَر زنانہِ کُن، "بیگم۔" بیگم ٲس مےٚ کُن ارٕ ہژو أچھو وُچھان۔ "حُکُم؟" بیگم زن گٔیہِ اڈٕ نِندرِ ہُشار۔ "وُچھوٕ تۄہہِ، کۭژاہ شرارتی چھِ میٲنۍ کورِ ہٮ۪ن۔ چھَنا زن ٲن تہٕ گٲن حاجرٕ؟" مےٚ زن آو انہِ گٹہِ گاش۔ ڈاکٹر محی الدیٖنہِ زبٲنۍ "میٲنۍ کورِ ہٮ۪ن" بوٗزِتھ گٔے مےٚ رُم رُم کھڑا، زن مےٚ بجلی تار لٲجِکھ۔ مےٚ مٕژراوِ أچھ۔ ڈاکٹر محی الدیٖنہِ آشنہِ روٚٹ مےٚ کلہٕ کوٚٹھِس پٮ۪ٹھ تہٕ بیٖٹھ میٲنۍ وُٹھ صاف کرنہِ۔ بہٕ ٲسٕس امہِ وِزِ صرف ڈاکٹر محی الدیٖننہِ زیٚوِ بیٚیہِ بوزُن یژھان، "میٲنۍ کورِ ہٮ۪ن"، بس، بیٚیہِ نہٕ کِہیٖنۍ۔ مےٚ کٔرۍ وُٹھ زورٕ بنٛد، یُتھ نہٕ "میٲنۍ کوٗر" لفظ دندٕ برنیو کِنۍ نیرِ۔ ڈاکٹر محی الدیٖنن تُل پننیو دۄیو اونٛگجو سۭتۍ میٲنۍ وُٹھ تہٕ دوٚپُن، "مٕژراو سا ٲس۔" یِتھ کٔنۍ پنُن مول لۄکٹِس شُرِس لولہٕ سان دۄد چھُ چاوان، تِتھے پٲٹھۍ چٲونس بہٕ دوا۔ مےٚ ٲسۍ دند زورٕ بنٛد تھٲومٕتۍ۔ ڈاکٹر صٲبن ترٛوو چمچہٕ دندن منٛز تہٕ مٕژرووُن میون ٲس۔ مےٚ مٕژروو نہٕ توتہِ۔ "مٕژراو وۄنۍ، مٕژراو میون گوٚبُر۔" امہِ وِزِ خبر کِتھ پٲٹھۍ آیہِ مےٚ مومژن نرٮ۪ن ہٮ۪کتھ۔ بہٕ گٔیس تھوٚد ؤتھِتھ تہٕ مےٚ روٚٹ ڈاکٹر صٲب نالہٕ متہِ۔ مےٚ ژٔج ژاس کران کران ودن کرٛکھ نیٖرِتھ۔ "ہے ڈاکٹر صٲب، بہٕ نسا مرٕ ہا نہٕ، بہٕ نسا مرٕ ہا نہٕ ڈاکٹر صٲب۔" ڈاکٹر محی الدیٖنُن شاہ اوس مےٚ تالہِ پٮ۪ٹھٕ رُمن رُمن پھیران۔ میٲنِس مستس پھش دِوان دِوان ووٚن ڈاکٹر صٲبن، "تہِ نا بنہِ نہٕ، یہِ نا بنہِ نہٕ زٕہٕنۍ، بہٕ نا دِمے نہٕ ژےٚ مرنہٕ۔" یہِ بوٗزِتھٕے آیہِ مےٚ سٲری گنٛڈ مٕژراونہٕ۔ بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ ؤنِتھٕے زِ مےٚ کوٗتاہ پھیوٗر، زِ مےٚ کیٛاہ گوٚو، مےٚ کیٛازِ اوس نہٕ اَمہِ دۄہ کلہٕ چھوٚلمُت تہٕ مَس پورمُت۔